Yes po, kabayan. Nakauwi na po ako last year ng Pinas po. One month lang po yung bakasyon ko po, Sisi. Alam mo ba, mga kabayan, may chika po ako sa inyo nung umuwi ako ng Pinas. Alam mo ba, nung kumain ako ng tuyo at saka ginamos, alam mo ba yung bumaliktad yung sikmura ko, mga kabayan? Kasi hindi na po ako nasanay sa pagkain ng ginamos at saka tuyo. Parang hinahanap ko po yung pagkain dito sa ibang bansa, yung parang, yung palagi na lang karne, karne na lang po. Yung sikmura ko parang bumaliktad. Amoy pa lang po ng tuyo at saka ginamos. Hindi ko na po nakaya. Kaya isang buwan lang po ako doon sa Pinas kasi hinahanap ko na po talaga yung pagkain dito sa ibang bansa. Yung karne na lang palagi. Kaya, yun, bumalik na lang po ako agad. Thank you, Sisi, sa pagtanong. Ay, abaw. Wala ka kilabuti sa ginpanghambal mo, ate? Subong sa man ako ka OFW, ate, pero ginahanap-hanap ko gihapon ang ginamos kag tuyo mo. Baw, ah, kung mapuli ko sa Pilipinas, ate. Ginamos kag tuyo gid ang napangita ko. Ikaw timo, daw ginbaliskad gid ang imo nga tinae. Baw, ah, di ka namin simo, no? Te, sang nagbaliskad ang tinae mo, ang tinae mo gani, ang sang tiyan mo, wala ka na kuyapi? Dapat ginkuyapan ka sang pagbaliskad sang sikmura mo. Te, may pulos pa. Baw, ah, kami tamon nga mga Ilonggo, paborito tanan namon ang ginamos kag tuyo nga ginakabaliskaran sang imo nga sikmura. Baw, ah, di na, naguba gid ang sikmura mo. Ha? Di sa sunod nga pagpuli mo sa Pilipinas, karne, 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 magkakarne-karne ka na lang, ha, ate? Te, kung puro karne, karne lang isulod sa imo, hindi ka gani ma-high blood. Ambot lang simo. Kag kung ma-high blood ka na, mag-vlog-vlog ka naman, te, ha? Nga, ako na-high blood ako sang karne, kay puro karne lang sa abroad, ba? Sus, Ginoo ko. Maria Josep Santisima Birhen gihapon. Ate, ahay, way ka pa iba nga ginbaliskaran sang sikmura mo, kundi ang tuyo kag ginamos. Wala ka kabalo nga paborito tanan namon na. Kaya kung hindi timo magkaon sang ginamos kag tuyo, pahimunong timo. Kung magbaliskad imo tinae. Ay, di na abroad, ha? Di ka gid magkadto nga abroad nga puro karne, karne, karne. Baw, ah, wala ka ka-high blood? Baw, ah. Sa amon tanan, ang ginamos kag tuyo, langit na sa piling namon. Ikaw timo ya, ah. Baw, puro karne, karne, karne. High blood don ka timo sina, ambot simo, ah. Do ka namin simo karon. Ay, maan lang simo. Tigilan, di ko siya titigilan, chika.